दागे जय धर्मेस। और हूँ जय धर्मेस। तो अक्कुन लगातार जो नम्है समाज गही, सरना समाज गही जो काम मना लगी रई, निमा गे जानकारी रई का मल्ला? जानकारी रई का मल्ला? रई लेकिन अन्ने जानकारी गा पद्दा नू रअर की एकसन जानकारी मल गे। मला मोबाइल नू, मोबाइल नू मने एरदर गुट्ठी का। अदिन गा एरदम अदी ती खैर रई जानकारी। तो अदिन एरोर तो समझरो का रोज कम से कम जब भी टाइम ख़क्खरो एरके, एकासे काम मना लगी और एकासे नम्है समाज ता आलर ख़ोंड़रा लक्कर और अक्कुन सरना गही भेलू नू अख़आ लक्कर रअनर। बहुत आलर जो बआ लक्कर रअनर गुट्ठी मला आर गही जिया नू और इन्ना ई सरना ती एन बआ चाहोन के सरना गही बारे नू अगर अपशब्द भी नम्है आलर हूँ बअनर मला आद हूँ बहुत गलत चीज हिके। इन्ना नम्है समाज बिखररकी रई और नम्है समाज नू जो गलती मना लगी रई, सबसे बड़ा गलती ई सरना गही नाम भेलू मल चिआ लगदत और सरना नू नाम मल बरआ लगदत। इन्ना नम्है सरनन चाला आयो खुद बआ लगी, जैसे ई मइया दिम रई, चौथ मइया नीन, ई मइया नितर बरआ लगी। ई मइयान खुदिम चाला आयो बाचा, बाचा कौन मइया निंगा? ईद नेखा कत्थन या नेखन बाचकन ती मतलब चाला, मतलब धर्मेस चाल चिच्चस, चाल चिच्चस। और पहले हूँ चिआ लियस, पहले जो चाला जो बंचा नम्है चाला अड्डा, ई चाला अड्डा एन और नीन मल कमचकत, कमचकत का? या नेकिम कमचकर याद लग्गी है? या नेकिम कमचकर नरारी याद लग्गी का? चाला अड्डा चाला नम्है आयो दिम, धर्मे बाबस दिम और धर्मेस दिम और नम्है सरना आयो दिम कमचकी रई। अक्कुन हूँ चाल चिदस, अक्कुन धर्मेस चाल चिदस, लेकिन इन्ना नाम इन्ना लक्कदत, अदिन अख़आ बलदत गोगा का गोगा रअदत नाम। इन्ना, इन्ने ने मइया गही माध्यम से धर्मेस चाल चिआ लक्करस कि आओ तुम मेरे साथ में, मेरे तरफ आओ, हम तुम्हारे माँ हैं और तुम हमारे बच्चे हैं, आओ मेरे तरफ। आस मेख़ा लक्करस। लेकिन इन्द्रा लक्कदत नाम, आर धर्मेस गही आवाज नमा गे मेन्द्रा मल लगी रई। नम्है मन नू, विचार नू बहुत ही जादे प्रभाव से बआ या अभाव से बआ। एकासे प्रभाव से या अभाव से, जैसे भी बआ, ई चाला जो रई, ई चाला अड्डा गही बारे नू निंग्है एंग्है मइया, आलर गही मइया, नम्है आलर गही मइया, इन्द्रा नंजर चिच्चर, गलत, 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 गलत फिट नंजर चिच्चर। इन्ने लग्गी का निमा गे? तो ताले, ताले खरखा चगर बदले। तो निंगन चाला आयो, निंगन जो अन्ने आवाज चिच्चा मइया तो इन्द्रा बाचा निंगन? अक्कु चाला आयो आवाज चिच्चा तो एंगा गे डहरे एदचा, पाड़े एदचा, हवा बसात एदचा, अन्ता पद्दा नू एन्द्रा अदिन मुसीबत मना लगी, अदिन हुरमिन एंगन तरकुटी तारते बरचा, तारताते बरचा, एकासे बरआ लगदन, एंगन गे एकासे तूफान लेखा ओन्द्रा केन्द्रन जा दिम एंगा पता मल चलरा। केन हुरमिन। तो ईद एन्ने मना लगी रई, इन्ना चाला आयो खुद रस्ता एदआ लगी रई, हाँ। पहलेन तिम एदआ लगी रई, अक्कुन हूँ एदआ लगी रई, लेकिन नम्है गे बेसमझ हालत नाम इन्ना कुँड़ुख़त। अगर एन्ने अपना बेटी बहिनर अगर एन्ने का आवाज ख़क्खरई आर गही बारे नू इन्ना जो अनाप सनाप नाम कछनखरदत या सोचदत, बरना उल्ला नू निंग्है परिवार नू बहुत जादे नुकसान अरसो से ले। एन्ने धरम भाई बहिनर अगर बरनर हूँ और एन्ने अगर सवारी गुट्ठी मनी आर गही प्रति ना गलत सोचके, ना गलत कछनखरके, इन्ना गलत कछनखरना और सोचना की चलते नम्है समाज नू और नम्है जो अगुवाई नू आर मइया हूँ गड़बड़ सड़बड़ मना लगी रई, से ले समझरा कला, हाँ मइया बई। हाँ, तो एन्ने लेकिन अन्नेम बरचकन एकासे तारते हुए बरचा तो एकासे बई। अक्कुन गा एड़पा गही प्रतीक नू पूरा टोटल ऑल टोटल तिंगी चिई। अगर विश्वास ननर होले और मल विश्वास ननर तो मला। अक्कुन इका पद्दा के लिए एन मुट्ठी मुट्ठी चिकन बात बाचा। तो मुट्ठी मुट्ठी चकु गलत गने मुट्ठी मुट्ठी बरचकी रई के सही गने तो के कहबन। आगे काम ताम नी पता लगो, केन गलत नू रअदन कि सही जबान नू रअदन। अक्कुन गो होरमर पद्दा ख़ेपन्ता आलर बअनर कि अरे गलत नू रई, गलत शब्द नू रई बआलनर होते तो एन्द्रा बओन। जब चाला गही एंगन ओन्द्रा तो अन्ने लेखेम तेंगो बुद्धि। तो इसन निमन गेन बआ चाहोन कि आर गही हूँ गलती मल्ला। इसन नम्है चाला गही प्रति जो गलत ओन्टा पहलेन ती माहौल कमचर मला। सोच विचार कमचर गलत गलत बअर की आद गलती रई। तो आर जो बआलनर आर मइय्याँ गलती मल्ला, लेकिन इन्ना ती ई वीडियोन एरोर और मेंजका की बाद नू अगर एन्ने न बहिन गर गुट्ठी या भाई गर गुट्ठी बरआ लक्कर चाला नू आर की प्रति अगर अपशब्द कछनखरोर तो आर की जिंदगी नू इन्ना गुट्ठी का पता मल रहचा, लेकिन इस वीडियो के माध्यम से आर एरोर और ईरका के बाद नू अगर फिर भी कछनखरोर तो आर की जिंदगी नू अच्छा ही मल मनो, खासकर कुँड़ुख़ समाज ता आलर गही। और जो भरनी की प्रति तेंगा चालदन, आ भरनी की प्रति नू कभी भी गलत अमके सोचा। से ले एन भी इन्ना धर्मेस गही तिंगका कत्था गही अनुसार एन हूँ काम नना लगदन और नम्है जो सरना अड्डा नू बरअर की, इसन जो धर्मेस या चाला आयो खुद तेंगा लगी रई, अन्नु हूँ नाम बल्ला लगदत। तेंगना का मतलब आद बआ लगी निंगा गे पवित्र मन्ना, ओन्ना, मोख़ना, रअना, खाना, पीना, उठना, बैठना, हुरमी चीजन शुद्ध नना बआ लगी, बआ लगी का मल बआ लगी? बआ लगी। अगर एन्ने एन्ने जो अगुवाई नना लगनर और अन्ने कत्था नाम मल मेन्दत, अदी के बाद नू नाम सरना अड्डा गुट्ठिन उल्टा पुल्टा नना लगदत। तो सरना अड्डा नू बढ़िया से नाम सेवा ननोत, पूजा ननोत तो बढ़िया मनो। मनो का मल मनो? निमा गे लग्गा लगी का मल लग्गा लगी? और निमा गे जी? लग्गा लगी मला? तो इन्ने एन बआ चाहोन कि इसन नीम सरना नू बरचकादर, नमा गे सरना ओन्टा परिवार हिकदत, होरमत आर हूँ परिवार हिकनर। लेकिन खासकर जो सरना नू बरआ लगदत आर गे एकासे रअना चाहिए, एकासे रअना चाहिए, एकासे रअना चाहिए, तेंगा तो? ओन्टे झंडा गे एक नू रअना चाहिए। ओन्टे झंडा गे एक नू रअना चाहिए, ताकि होरमत गे मिलजुल के रअना चाहिए। होरमत गे मिलजुल के बढ़िया से रअना चाहिए। तो इसन उनका गड़बड़ रई मइय्याँ, होरमत नाम इन्ने बअदत कि नमा गे मिलजुल के रअना चाहिए, लेकिन रआ लगदत का? रआ लगदत का? मल रआ लगदत। एन्देर गे मल रआ लगदत? नम्है असली चीज जो चाला आयो तिंगी, आ डहरेन गा मल एकदत और उल्टा डहरेन एका लगदत। और जब चाला आयो बआ लगी अदिन नाम अनाप सनाप बआ लगदत। से ले नम्है समाज नू गड़बड़ मना लगी। तो नम्है चाला समाज ता आलर गही या चाला नू जो बरऊ आलर गही आर गही एकासे दिमाग मन्ना चाहिए। एकासे मन्ना चाहिए। तेंगे। बैठ भैया। तो कैसन होना चाहिए, बता तो। तो बैठ जाओ ना। कैसन होना चाहिए सरना में जो आवेन, सरना, मतलब, हाँ, बिरसा, तो ही बताओ, चल। जो सरना में, हम लोग को जो सरना जो आते हैं, उनको कैसा होना चाहिए? सरना परिवार में हम देखना कैसे चाहते हैं? तो इन्ना नम्है कुचरी पद्दन ता चाला टोंका नू है भाई बहिनर, आयो बाबर और छोटे ख़द्दर बरचकानर। इन्ना नमन चाला आयो गही दुआ धर्म नना गे खुद नमन नेवता चिच्चा कि एंग्है सन बरआ बअना लेखा तब नम्है सोच विचार इन्ना चाला आयो और धर्मेस मइय्याँ नम्है इन्ना चिंतन मंथन मंजा और नाम चाला सेवा नना गे नाम इन्ना तत्पर मना लगदत। नाम विश्वास नना लगदत कि नहीं, इसन नम्है सुख शांति ख़क्खरो, नम्है परिवार सुख शांति ख़क्खरो। और जो भी नमा गे जाने अनजाने गलती मनी, इन्द्रिम मनी, आद नम्है इस्तेगलेम, चाला टोंकन तेम, धर्मेस तेम नम्है उद्धार मनो। अगर गलती मंजा, अदिन इस्तेम क्षमा नेओत, और नम्है अच्छाई गे भी इस्तेगलेम नाम नेओत। तो नम्है ईद बहुत कोहा विश्वास अड्डा हिके। तो इन्ना नमा गे प्रत्येक एड़पन ती अगर नाम परिवार नू बरदत और नम्है परिवार नू ही तक कि नाम जैसे जितना भी बरदत, आ मेसेनुम नाम अपन ख़द्द ख़र्रारिन धर्म प्रति और चाला टोंका गही प्रति नाम आरिन तेंगोत कि अस्ता कदम कदम कर। महत्वन तेंगोत, अस्ता ताकतन तेंगोत, अस्ता धर्मन तेंगोत, ताकि इन्ना दुनिया नू इन्द्रिम धर्म रई, तो इन्द्रिम समाज रई, तो आर गही हुरमिन ती कोहा ताकत इदी धर्म ती। और कितनो पढ़चका रअनर, लिखचका रअनर, लेकिन अगर धर्म कमजोर रई, तो आलारिन कमजोर ही नजर ती एरना, तो इन्ना नमा गे बहुत इदिन महत्वपूर्ण चिअना रई। और हुरमी एड़पन ती बरना चाहिए। और जितना बरनर आरिन गे तो मल बरनर, आरिन परेशान मल मन्ना चाहिए। निंग्है एड़पन ता आलारिन अगर खोंड़ा तो पाँच ठो एड़पन, अगर तीन तीन बरचा, 15 ठो मंजा, नेला 10 ठो एड़पा बरचा तो 3 3 10 ते 30 ठो आलर मना कालोर, इन्नेम नमा गे बढ़ना रई। तो दगे अक्कुन बिरसा जी बहुत अच्छा संदेश चिच्चस और नमा गे अमल नन्ना रई।